Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, fa'omasi Lowalangi Ama ba fa'awösa Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, u'owai ami fefu ya'ahowu. Salom. Tasuno Lowalangi, no I'ebua'ö manö dödö-Nia khöda irugi ma'ökhö andre. Taroma li Lowalangi ni'angerönusida, tehalö moroi ba zura Fetero 1, faza 2, ngawua si 11, irugi 18. Fetero 1, faza 2, ngawua 11, irugi 18. Da'ö ba so khöda, imane taroma li Lowalangi. He ya'ami ni'omasi'ö, ufarou dödömi, me no si fatewu ami, me no si koli. Böi mifa'amöi ba dödömi wangisö nösi niha andrö si fa'emali ba dödö. Ba mihaogö buabuami ba gotalua niha baero andrö, ena'ö lasuno Lowalangi na bawa we'amöi-Nia, börö buabuami andrö si sökhi, na latöngöni da'ö, na no laböbögö khömi zi lö sökhi. Ba mi'o'ö fefu nifakhoi niha börö Zo'aya ya'ita, he razo fondrege zalaŵa, ba he kumandru andrö nifatenge-Nia, ba wangotu'ö sanau horö andrö ba ba wanuno solau si sökhi. Si manö sa zomasi Lowalangi, folau si sökhi labe'e fama'afu mbaŵa ba wa lö mangila andrö ba niha sambö era'era. Si mane si tenga sawuyu, ba böi si mane same'e balubalu wa lö sökhi, wa no tenga sawuyu ira, si mane enoni Lowalangi. Dozi niha mifosumange, mi'omasi'ö watalifusöta, mi'ata'ufi Lowalangi, mifosumange razo. Ya'ami sangai halöŵö, mi'o'ö li zokhö ya'ami, mi'ata'ufi sibai ira, böi ha ba zi sökhi sebolo tödö ba zafaito göi. Irugi da'ö wombaso taroma li Lowalangi, mangandrö ita. Si lö mamalömalö masuno ndra'ugö So'aya Lowalangima, me Lowalangi sebua tödö ndra'ugö khöma, ya'aga banua-Mö andre samati khömö. No tehegö zui owulo ndra'aga ba nomo-Mö andre ba wangalulu tanö föna-Mö, ba no mabaso daroma li andre So'aya, ba omasiga ma'angerönusi ia. Andrö matou'öga ba danga-Mö, be khöma wa'ahono dödö, fa'abölö ba fa'atuatua, ba wangi'ila nösi daroma li andre. Irege si tedou mbongima So'aya, ba si tedou göi ndra'aga, ba wangomasi'ö, ba ba wolo'ö somasi ndra'ugö. Ahono sae dödöma, me ba dangau so ndra'aga. Ba döi Yesu Keriso no mangandröga, yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, si tobali duho khöda ma'ökhö andre ba GNKP Indonesia, ya'ia da'ö falua zi sökhi ba niha fefu. Ama ina ba talifusö, taroma li Lowalangi nibasoda andre, sura nifatenge Yesu Fetero da'e, ba zi lima banua Niha Keriso, so zawili barö wamatörö ndrawa Romawi ba ginötö da'ö, na ba ginötö andre abölö oya ia ba daerah Turki. Ama ina ba talifusö, me isura zura andre Fetero ba Roma so ia, ba tebörögö sa'ae wolohi Niha Keriso sabölöbölö ba ginötö da'ö nifalua Kaizaro Nero. Ba i'ila Fetero andre wa folohi andre tebörögö ba Roma, ba tatu itöröi sa'ae fefu banua zi so barö wamatörö ndrawa Romawi andre, termasuk zi lima jemaat nibe'enia sura andre. Ama ina ba talifusö, hadia gohitö dödö Wetero, ena'ö banua Lowalangi zi so ba zi lima jemaat andre, lö aetu wanötönara khö Lowalangi, heŵa'ae alua khöra wolohi dania. Lö faröi ira ba wamati, terara dödöra, abe'e ira, aro ira, ba wolo'ö Yesu Keriso. Ba ba gotalua da'ö i'ameneisi sibai ira göi. Da'ö nibasoda ma'ökhö andre, so hauga fosatö menemene Wetero ba zi lima jemaat nitandrösaigönia sura andre, nibasoda ma'ökhö andre. Pertama, na tabaso i'otarai ngawua si 11, irugi 12, imane ba da'ö, "He ya'ami ni'omasi'ö, ufarou dödömi, me no si fatewu ami, me no si koli. Böi mifa'amöi ba dödömi wangisö nösi niha andrö si fa'emali ba dödö. Mihaogö mbuabuami ba gotalua niha baero andrö, ena'ö lasuno Lowalangi na baŵa we'amöinia börö mbuabuami andrö si sökhi." Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, hadia ni'andrönia khöra? Si föföna sibai, i'andrö ba mbanua Lowalangi si lima andre, ena'ö so khöra wangamoni'ö fa'auri. Imane ba da'e, "Ya'ami andre ha si fatewu, ya'ami andre ha si koli," ba wanusugi dödöra sindruhunia, wa lö arara wekolira ba gulidanö, wa lö arara we'asora ba gulidanö. Börö na aboto ba dödöra, wa lö arara wekoli ba gulidanö andre, moguna ta'angerönusi, moguna la'angerönusi, hadia nifaluara ba wekoli da'ö? Hadia nifaluara ba zi lö arara da'ö? Maka ifarou dödöra Fetero, pertama imane, "Mi'amoni'ö wa'aurimi." Hewisa wangamoni'ö fa'auri niŵa'ö Wetero ba da'e? Ya'ia da'ö si föföna, imane, "Böi mifa'amöi ba dödömi wangisö nösi niha andrö si fa'emali ba dödö." Ya. Hadia mbörö? Ya'ira andre no niha samati, Bapa Ibu. No niha solo'ö Yesu. Maka fefu wangisö dödö andrö, imane ba da'e, fa'emali ba dödö niha samati da'ö. Fa'emali ba dödö zolo'ö Yesu da'ö, fefu wangisö nösi niha, fefu zi lö moadu, fefu zi ta'unö, fefu zi lö omasi Lowalangi. Andrö imane ba da'e, "Böi manö mifa'amöi ba dödömi zi fa'emali ba dödö zamati." Ya'ia da'ö wangisö nösi niha. Na fa'uo ita, wangisö nösi niha andre, Bapa Ibu, ba oya sibai. Ba tola dania mibaso ia'i, na tafahela ba zura Galatia faza 5, ngawua si 19 irugi zi 21. Da'u baso manö ba mitohugö wombaso ba nomo dania. Imane ba da'ö, "Ba no oroma mbuabua nösi andrö, ya'ia wohorö, ba fa'aira'ira'iö, ba fa'atebakha, ba fame'e adu, ba fakelemusa, ba fatiusa, ba fasosota, ba fatötöisa, ba fönu, ba fanandraŵa, ba fa'udusa, ba fa'erosa, ba fa'afökhö dödö, ba femabumabu, ba femangamanga, ba hadia ia na nawönia, ba uhönagö uŵa'ö khömi, si mane niŵa'ögu no sa'ae khömi, solau si manö ba tebai isöndra mbanua Lowalangi." Da'e ia nösi niha, mbua nösi niha, lö ahori utötöi khöda. Pertama, imane ba da'e fohorö. Ba wa'auri zamati tebai ifa'amöi ba dödönia wangisö niha, ya'ia da'ö fohorö. Fa'emali ba wa'auri zamati da'a. Fa'emali ba dödö zamati da'a. Ba hiza'i, itaria göi ta'ila. Itaria göi falukha ita. Ba ginötö andre, tenga ha ma'ifu göi zanötöi ya'ia niha Keriso, ilau göi wangisö da'a. Hadia da'ö, Bapa Ibu? Ya'ia na asese lamane sa'ae, so khönia simpanan, so khönia wanita idaman lain, ba so khönia pria idaman lain. Ba aekhuntania lamane, "No selingkuh niha da'a." Fangisö nösi niha da'e, fohorö andre fangisö nösi niha. Ba imane ba da'a mege, ba wa'auri zamati, "Böi mifa'amöi ba dödömi." Berarti na lö lafa'amöi ba dödö andre, böi alua ba wa'aurida, böi alua ba wongambatöda. Da'ö niŵa'önia ba zura Galatia. Ama ina ba talifusö, moguna göi tafazugi-zugi ba dödöda da'e. Ba tenga ha da'ö, bapak ibu ba talifusö, termasuk ba ginötö andre, ta'ila ba ginötö andre, oya göi zi lö moadu somasi Lowalangi. Termasuk ba ginötö andre homoseksual, termasuk lesbian. Fangisö nösi niha da'e. Ba alua da'e ba götöda, alua göi da'e ba mbanuada, alua göi da'e ba zi fasui ya'ita. Ama ina ba talifusö, ta'ila ba kemajuan teknologi iada'e, ba oi alua wangisö nösi niha da'e. Andrö moguna sibai göi, taroma li Lowalangi, imane ba da'a tema khöda, tafalua zi sökhi ba niha fefu. Termasuk na ta'ila ta'amoni'ö wa'aurida andre. Böi tafa'amöi ba dödöda mbua nösi niha andrö. Ba imane ba da'ö nasa mege fa'ara'ira'iö, fa'atebakha. Ya, itaria na tarongo wehede fa'atebakha andre, hula da'u-da'u dödöda. Eluahania, lö sökhi sibai gamuata da'a. Ya, na lau ba atebakha andre, zi tenga tana khönia ihalö manö. Ya, ihalö manö, ikufulai manö. Da'ö zi tebakha. Ba imane ba da'a bua nösi niha da'ö. Ya, termasuk na tahalö danö zi tenga tanöda, fa'atebakha göi da'ö, he ha salito, he ha na'i 10 senti. Da'a niŵa'önia wa'atebakha, si tenga khöda, oi tahalö. Ama ina ba talifusö imane, "Böi mifa'amöi ba dödömi mbua nösi niha andrö." Ba so ba da'ö nasa fatiusa, fasosota, fatötöisa, fönu, fanandraŵa, fa'udusa, fa'erosa. Lahogu jelas khöda da'ö sa'ae. Tetapi na so ba wa'aurida da'e bapak ibu, fasosota, sowönu, fönu niŵa'önia ba da'a fönu si lö mo'ae tufa. Ya, jadi tobali ia dendam, tobali ia akar pahit, tobali ia luka batin. Ya, da'a niŵa'önia ba da'a na fönu. Ya, eluahania no tafa'amöi ba dödöda da'ö. Si manö göi fanandraŵa. Na, so göi niha zanandra-nandraŵa si'ai andre. Ya, he ha masala ndraono ba nui ebua-bua si'ai kö. Ya, so göi zi mane da'ö. Ya, he ha masala na ha wolokhoi nukha ba no wi'ohe ba pengadilan. Ya, so zanandraŵa si mane da'a. Ba imane ba da'e, amuata niha sangafa'amöi ba dödönia wangisö nösi niha. Solau-lau si mane da'a. Tetapi na niha samati, emali ba dödönia fefu da'e. Andrö ama ina ba talifusö, tobali angerönua khöda. Ba imane ba da'ö fa'afökhö dödö, femabu-mabu, femanga-manga, da'ö niŵa'önia ba da'ö nö. Termasuk bakha ba da'e wa'afökhö dödö. Lau ya usinggung khöda börö, no usinggung ba mbörö huo me minggu lalu khöda wa'afökhö dödö andre. Ya, ba imane ba da'e termasuk femabu-mabu ba femanga-manga. Ama ina ba talifusö, oi da'e fefu lö omasi Lowalangi. Fefu da'a tebai tafa'amöi ba dödöda ya'ita samati. Hewisa, imane ba da'a ta'amoni'ö wa'aurida. Si dua, si fakhai ba wangamoni'ö fa'auri andre ba ngawua si 12, imane ba da'ö, "Ba mihaogö mbua-buami ba gotalua niha baero andrö, ena'ö lasuno Lowalangi na baŵa we'amöinia börö mbua-buami andrö si sökhi. Na latöngöni da'ö, na no laböbögö khömi zi lö sökhi." Ama ina ba talifusö, masala nihadapi mbanua Lowalangi ba zi lima jemaat andre, ya'ira andre niha samati, ba alua khöra wolohi, alua khöra penganiayaan, ba iŵa'ö ba da'e ne, hewa'ae alua da'ö, no ena'ö mifalua manö zi sökhi. Ya, mi'oroma'ö manö mbua-buami si sökhi. Da'ö ni'andrö Wetero andre khöra. Hadia ia da'ö? Mihaogö mbua-buami, ena'ö bua-bua zi sökhi andrö zi te'ele'ö ba wa'aurimi. Ama ina ba talifusö, tatu farahu ba da'e ba wangamoni'ö fa'auri. Na so wangamoni'ö fa'auri, maka zalua baero zi te'ele'ö bua-bua si sökhi. Ba iŵa'ö ba da'a mege, na la'ila niha baero, na la'ila niha zi fasui ya'ita, wa sökhi mbua-buada, haniha nisunora? Tenga ya'ita. Tetapi imane ba da'a, ena'ö lasuno Lowalangi. Ena'ö tefolakhömi Lowalangi ba wa'aurida andre, ena'ö tesuno döi Lowalangi ba wa'aurida andre, na tahaogö mbua-buada. Tatu fangehaogö bua-bua andre, Bapa Ibu, tabörögö moroi ba khöda. Ibörögö manö na muhede ita andre. Ya, hadia si sökhi wehededa? Börö bua-bua göi da'ö. Ba si manö ba gera'erada. Hadia ni'era'erada khö nawöda? Hadia ni'era'erada khö dalifusöda? Hadia ni'era'erada ba ndraonoda? Hadia ni'era'erada ba khö ndra satuada? Hadia ni'era'erada ba lingkunganda, ba sektorda, ba gerejada? Hadia si sökhi? Börö da'ö mbua-bua si sökhi. Ta'era'era zi sökhi. Ya, tenga ta'alui wangaekhugö tou, tenga ta'alui ba wama'ala, tenga ta'alui ba wangailasi. Era'era si lö sökhi da'ö. Ba tenga bua-bua si sökhi da'ö. Ya, tetapi ta'era'era ngawalö zi sökhi, da'ö bua-bua si sökhi. Ba si manö göi ba wa'amuatada, ba wariawösada, ena'ö oi amuata si sökhi ba fariawösa si sökhi. Börö da'ö nidöna-dönania khöda, falua zi sökhi ba niha fefu. Andrö ama ina ba talifusö, moguna göi tatimba-timba tödöda ita andre. Hadia si sökhi manö nifaluada ba zi falazi omo khöda? Ya, itaria ba ginötö andre Bapa Ibu, itaria so zagabu tödö sambua banua, na si falazi omo i'abu dödö, hadia mbörö? Na zi falazi omo khönia andrö, lö manö hadöi sa'ae, hadia na laŵa'ö ia andrö, lö manö sa'ae i'ila ifosasi, hezo zi lö terganggu tetanggania, hezo göi zi lö mofönu tetanggania, ya. Musim ba ginötö andre musim karaoke. Dula na so ba fasa andre musim karaoke, tatörö misa sa i'o karaoke manö, karaoke manö. Ya. Baga sa da'ö. Eluahania, talau manunö-nunö, ba hawa'asökhi na fanunöda mena fanunö wanuno Lowalangi. Ba itaria niŵa'ö karaoke andre göi ba tenga göi fanuno Lowalangi. Oi da'ö zinunöra ye paci, ye paci. Ya, lö? Ya, jadi, tamane khöra da'ö, na omasi ira lasuno Lowalangi ba laguna'ö karaokera andrö ba wanuno Lowalangi. Tetapi itaria ba wangoguna'ö karaoke andrö Bapa Ibu, lö la'ila ndrohu-ndrohu ginötö. Ba lö la'ila wa'ebua li. Hadia mo'aba'abau ia sa irugi sambua banua, ba naha khönia yomo. Itaria so niha lö i'angeragö da'ö. Ya, iŵa'ö ba da'a falua zi sökhi ba niha fefu. Hana na tafoli karaokeda bale. Ba ba khöda ya'i, ya'ita ya zamondrongo, böi irugi sa banua si tambai. Ba böi sa irugi fa bözi dua, fa bözi öfa ba zi talu mbongi. Falua zi sökhi, tamane hal side'ide da'e Bapa Ibu. Tetapi itaria olifu ita wanöngöni ya'ia ba wa'aurida andre. I'andrö khöda sa tafalua zi sökhi ba niha fefu. Andrö ama ina ba talifusö, mihaogö mbua-buami. Ya, hewa'ae tamane baga khöda, ba tafaigi bale zi baga khöda da'ö, hadia lö terganggu nawöda, lö terganggu zi falazi omo khöda, lö terganggu niha sato? Andrö ama ina ba talifusö, ni'osia'agönia ni'andrönia khöda ba da'a, falua zi sökhi ba niha fefu. Amen. Dua, ba daroma li Lowalangi andre i'otarai ngawua si 13 irugi zi 15, i'andrö khöra ena'ö ya'ira andre la'o'ö li zalaŵa Imane feledölu, ba mi'o'ö fefu nifakhoi niha börö Zo'aya ya'ita, he razo, fondrege zalaŵa, ba he kumandru andrö nifatengenia, ba wangotu'ö sanao horö andrö, ba ba wanuno solau si sökhi. Si manö sa zomasi Lowalangi, folau si sökhi labe'e fama'afu mbawa, ba wa lö mangila andrö ba niha sambö era'era. Imane ba da'e, heŵa'ae alua khömi wolohi ba zi lima jema'at da'a mege no, ba börö zamalua folohi da'e göi samatörö. Ya, ba ginötö andrö, Kaizaro Nero, ba imane khöra, mi'o'ö manö li zalaŵa. Ya, mi'o'ö li zalaŵa. Hadia danedane wolo'ö, ba ngawua si feledölu a imane, börö Zo'aya ya'ita. Folo'ö li zalaŵa, he lö omasi ita mena khönia. He tenga pilihanda na mege ia. Tetapi börö me samati ita, börö me sangomasi'ö Lowalangi ita, maka tebai zi lö'ö ta'o'ö li zalaŵa andrö, li zamatörö ya'ita andrö, selama fefu nifaluania andrö sesuai dengan peraturan-peraturan ba negarada, si mane ita negara Indonesia. Ya, ama ina ba talifusö i'andrö khöra, fefu nifakhoira, fefu peraturan nibe'era khöda, imane ba da ta'o'ö. Hadia mbörö ba da'ö so zalaŵa andre imane wangotu'ö sanao horö ba wanuno solau si sökhi. Ya, na tafahela ia bakha ba Roma faza 13, ayati sara, i'oroma'ö khöda göi ba da'ö bahwa fefu zalaŵa andre moroi khö Lowalangi. Andrö ya'ita göi niha samati, ya, hezo so ita, ba na so zalaŵada ba da'ö ba ta'o'ö nifakhoinia, na sökhi nifakhoinia, sesuai ba undra-undra, sesuai ba peraturan, ba ta'o'ö khönia, ya. Itaria ba da'ö ba, he no i'o'ö göi peraturan göi zalaŵa andre ba, ai, omasi manö ita fasöndra khönia. Ya, na lö ibe ba niŵa'öda. Ba isa ibe ba niŵa'öda bale, lö göi mengikuti aturan. Ya. Jadi, iŵa'ö ba da'e na ta'o'ö nifakhoi zalaŵa, ya, ba mbanua na khöda side'idenia, faedö'ö masu ia, yaŵa ba da'ö ba kecamatan, ba masu ba kabupaten, ba kota, ba masu zabölö ba ya'alaŵa sa'aenö, ba masu ofeta ba negarada. Jadi, hadia nifakhoi ba negarada andre, ya'ita niha samati ena'ö göi ta'o'ö, Bapak Ibu. Ya, termasuk ba wobayar-bayar pajak andre. Ya, oya ngawalö pajak ba ginötö andre, ba zogale göi so pajak, ba na tafake kendaraan göi ba so pajak, ba tanö bö'önia, oya-oya nipajak ba ginötö andre. Ya, ba niha göi zofakhoi da'ö, samatörö ya'ita. Ya. Jadi, ama ina ba talifusö imane ba da'e ya'ita samati göi, sökhi na tafalua da'ö. Hadia mbörö da'ö zomasi Lowalangi. Safuria ngawua si 16 irugi 18, imane ba da'ö, si mane si tenga sawuyu, ba böi si mane same'e balubalu wa lö sökhi, wa no tenga sawuyu ira, si mane enoni Lowalangi. Dozi niha mifosumange, mi'omasi'ö watalifusöta, mi'ata'ufi Lowalangi, mifosumange razo. Ya'ami sangai halöŵö, mi'o'ö li zokhö ya'ami, mi'ata'ufi sibai ira, böi ha ba zi sökhi sebolo tödö, ba zafaito göi. Ketelu, i'andrö khöra, ena'ö fa'aurira ya'ira samati andre, fa'auri si mane enoni Lowalangi. I'andrö khöra imane, böi wa'aurimi hulö ba ngawua si 16 imane, fa'auri si mane si tenga sawuyu. Ena'ö auri ira sebagai orang merdeka dan bukan orang-orang yang menyalahgunakan kemerdekaan. Niŵa'önia ba da'ö, same'e balubalu wa lö sökhi, wa no tenga sawuyu ia. Jadi fa'auri zamati andre, fa'auri satulö, fa'auri zadölö. Ya, tenga tamane, ah, no aheta ndra'o ba wangosawuyu horö ibe Lowalangi. Maka me no merdeka ndra'odo andre sa'ae, ba suka-sukagu manö sa'ae wa'aurigu. Tebai. Tetapi me no iheta ita ba wangosawuyu horö Lowalangi, ena'ö talulu ndrotondrotoda, talulu wa'aurida andre tobali sumange Lowalangi. Böi ta'oguna'ö ia ba zi lö moadu, zi lö omasi Lowalangi. Da'ö ni'andrönia ba da'ö andre imane, fa'auri si mane enoni Lowalangi. Solulu ndrotondroto, solulu fa'auri andre tobali sumange Lowalangi. Mifosumange niha, ifarou dödöda, ya'ira göi ba götö da'ö mifosumange niha. Wamosumange niha andre Bapa Ibu, lö imane tafili-fili. Ha sambua niŵa'önia ba da'ö mifosumange niha. Ya, lö iŵa'ö wanguma'ö awai nifosumangemi, haniha si kayo, haniha si so kefe, haniha si so ba jabatan. Lö iŵa'ö da'ö he. Fefu niha tafosumange. Ya, lö famagi bawa ba da'ö Bapa Ibu. Lö di famagi bawa. Gofu haniha ia, he niha side-ide. Ya, he niha niŵa'öda tou-touda. Ya, ni'andrönia ba da'ö niha samati mifosumange niha. Börö itaria göi so ba ginötö andre, mane-mane tafosumange ia lö, no wihole'ö mbawania. Ah, tenga göi salada sa'ae da'ö Bapa Ibu. Börö so göi da'ö. Ya, ta'ila-ila wö samörö sa, ila-ila ita le. Ba hulö mane-mane ta'owai ia me nö wamosumange ya'ia. No awai ibila'ö mbawania, no wihole'ö, a, lö göi tobali horöda da'ö sa'ae. Ya, tafosumange niha i, eluahania da'ö si sökhi. Ya, si sökhi, wamosumange niha andre. Tatu i'otarai da'a Bapa Ibu wamosumange niha andre, i'otarai ba wehededa. Böi manö so wehede wayaŵasa, fayaŵasa da'ö, tenga fehede somasi Lowalangi, ya, ba na talau zi mane da'a, lö tafosumange niha. Ya, tetapi na sökhi lida, sökhi wehededa, da'ö zomasi Lowalangi. Aefa da'ö mi'omasi'ö watalifusöta. Ifarou manö dödöda da'e. Fatalifusöta andre tenga dalifusö börö ndro. Tetapi fefu zamati si no sambua boto ba khö Yesu Keriso, talifusö da'ö. Ya, ba imane ba da'a mi'omasi'ö dalifusö. Na tatiba-tiba tödöda, hadia no ta'omasi'ö dalifusöda ita andre, na ma si so manö zi lö fa'aede khöda i'otarai lima fakhe ba zi lalö. Ya, ba na so göi zi lö manö fa'aede khöda sa'ae no 15 fakhe ba zi lalö. Ya, jadi imane ba da'a na mi'omasi'ö dalifusö. Mi'ata'ufi Lowalangi, mifosumange razo, sangai halöŵö, mi'o'ö li zokhö ya'ami. Ba gafuriata andre, imane sangai halöŵö, mi'o'ö li zokhö ya'ami, tenga ha sokhö si sökhi, tenga ha sokhö sebolo tödö, sokhö safaito göi. A, itaria abarata ita zi mane da'a, hewisa da'ö Bapa Ibu. Ya, hewisa u'o'ö li zokhö ya'odo andre ba afaito si'ai mö. Ya, afaito si'ai. Ifarou dödöda ba da'a imane wolo'ö li zokhö ya'ita andre, tenga ha na sökhi ia, tenga ha na baga ia, he afaito ia, ya'ita sebagai niha samati, na sökhi niŵa'önia ba ta'o'ö. Andrö ma'ina ba talifusö, na tola ta'o'ö da'e, ba tola tafalua duho andre, falua zi sökhi ba niha fefu. Da tatiba tödöda taroma li Lowalangi andre, tafareso-reso dödöda hadia göi no tafalua zi sökhi ita andre. Nitanö ba dödö Galatia 6:10. Imane ba da'ö, ba talau sa'ae zi sökhi me no baŵania khöda ba niha fefu, ba oföna ba zi ha sara lala wamati awöda. Tiga, ya. Ba talau sa'ae zi sökhi me no baŵania khöda ba niha fefu, ba oföna ba zi ha sara lala wamati awöda. Jadi, fao ba da'e, famalua si sökhi ba niha fefu, ba si oföna ba zi sara lala wamati. Ya'itolo ita Lowalangi ba daroma li-Nia andre, mangandrö ita. Saohagölö So'aya Lowalangima, no oya nifasugimö ba dödöma ba daroma li-Mö andre, ena'ö ya'aga zamati andre mafalua zi sökhi ba niha fefu. Itaria mo'ambötö sa ndra'aga ba wolo'ö taroma li andre ba bologö dödöu khöma, ba me no marongo ida daroma li-Mö andre ötanö ba dödöma, ena'ö da'e manö nifaluama miföna andre sa'ae, oi si sökhi somasi Lowalangi. Lö fa'abölöma So'aya, ma'andrö fofa'abölö ndra'aga moroi ba wa'abölö Geheha ni'amoni'ö andrö. Angandröwa dödöma andre ha ma'andrö ia ba döi Yesu Keriso. Yadu.